Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Dann büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bimm un Bimmgast vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bimmgast. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bimmgast. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bimm. Un dann is dat de Straat Bingumer Deich. Fröher heet de übrigens Neestraat. Neestraat. Ja, Neestraat. Un Oolstraat was bi d' Kark. Ja, Oolstraat was bi d' Kark. Ja. Un disse Straat, dat was ja de, ja, de föhrte direkt dör't Dörp. Ja. Dat ok ja noch. Ja, mien Vader immer noch seggt, Neestraat un Oolstraat. Ja, nooit seggt dann Bingumer Deich. Nee, nee, nee. Wi wüssen genau, wat he meent. Neestraat un Oolstraat. Ja, so gau, so gau word dat all anners. Ja. Even was dat noch en Laden, nu is dat immer noch en Laden, aver en heel anner Laden ohne Personal. Ja, genau. Ja. Dann is man egentlich direkt dorbi, wenn sik so wat verännert. Ja. Dat verännert sik ja immer wat. Ja. Dit is nu wirklich markant, wo man seggen kann, okay, 2024, dor hebbt wi en Laden kregen, wo keen Personal mehr in is. Ja. Aver wi könen in't Dörp inkopen. Ja. Un op disse Stee hett ja, dat hett fröher so utsehn. Ja. Dor linkerhand, dor steiht nu de C-Box. Dor kannst du noch so'n lüttje Müür sehn. Ja. Dor hett so'n lüttje Huus, Burenhuus stahn. Un hier kann man ok noch wunnerbar sehn, de Dörpstraat. Ja, wat moi, ne? Op Klinkerstraat. Mit de Plaaster. Un se hebben ja en heel Tiet lang hett de Plaaster dor noch unner seten. Dor hebben se bloot immer Teer opmaakt. Dor kunnst du ok faken de oll Plaaster noch weerfinnen. Un as wi de Dorferneuerung harrn, dor hebben se dat ja all utreten. Richtig. Endgültig. Aver so was en Dörp, ne? Kört wussten de Dörp blieven. De witt angeputzte Huus, de wi noch sehn, de hett ja ok noch en heel besünner Geschicht. Dor hett ja de Heimatdichter Albrecht Janssen wahnt. Ja. De was en heel bekannte Mann, de hett Theaterstücken schreven un Heimatliteratur un wat weet ik all. Also de, dat was en Bimmker, ne? Dat was en Bimmker. Ja, ja. Un dor hett he en Straat ok noch na em benannt, ne? Albrecht-Janssen-Straat. De hebben se na em benannt, Albrecht Janssen. Ja. Un sien Huus muss dor ok weg, wiel dat ok so'n Engstee was, dat sücht man ja. Un Albrecht Janssen was de Unkel van Hajo Specker, de Sielwärter. Hajo Specker was ja en Swager van Anni Specker. Hebbt wi ok al över proot. Un Hajo Specker hett ok noch faken över sien Unkel vertellt. De leevde dor in Hamborg. Ja, dat is dor bi Habbes, ne? Ok Bingumer Deich, dor linke Siet an de LKW, dor sücht man de Habbesladen. Un wenn ik mi richtig besinn, dor was dor ok Füerwehrhuus in. Dor was ok Füerwehrwagen in. Dor, wo de Tor is. Kiek, un dor baven bi d' Kark steiht de oll Huus ja noch vör d' Kark. Richtig, dor steiht de Huus. Ja. Disse Huus, de is so ofreten worrn, as wi in School kwamen. Okay, un de Lehrerwahnung is dor ok al? Op de links ünnen. Un rechts ünnen is sogor de Stroomhuus. Stroomhuus. Ja, de Ketten, ja. Stroomhuus, wiel dor Stroom opspannt worrn is. Ja, ja. Richtig. Oh ja, dat is en heel oolt Bild, ja. Bingumer Deich. Ach, so oolt dat Bild, aver kannst so sehn noch, dat, ja, dat kannst so sehn, ja. Genau. Is neet völ anners. Nee, is neet völ anners worrn, nee. Kiek, so dat, nee. Gebäuden, de gifft noch all. Ja. Un hier sehn wi ok en historische Gebäude an Bingumer Deich. Dat is de, wo de Laden, Finsterladen an, ünnen sünd in Midde, dat is de oll Sparkasse. De Sparkassendirekter, dat was Jan Müller un dat was uns Naver. Un ja, dor is eenmal, dat was en heel, heel groot Opregen. Tja, dat was so en Jung, ne? Jan Müller is överfallen worrn. Bankraub in Bingum. Un ja, dat was en riesen Opregen. Un dat, stell di mal vör, dor steiht een vör di un seggt: Geld her. Un de Fent, de dat maakt hett, ja, de hett leep in Geldnoot west. Un hett dor wohrschienlich en poor Fernsehkrimis sehn un hett seggt: Un dat kannst ok. Un de hett dor, dat steiht dor in de Bericht dor van rechterhand. De hett dor heel systematisch, is eerstmal dör Gegend fohren, hett dat utkundschaft, un he was arbeitslos, he harr Tiet genoog. Sien Huus stünn dicht vör Zwangsversteigerung. Un sien Fro harr, obwohl se Geldmangel harr, en Kinddööpfier ansett. Un dor hett he denn seggt: Okay, dor in Bimm, dor kannst du hen, un de Mann is al oller, de wehrt sik nich, ne? Nee. Un dor is he dor in de Bank stappt un hett em aver doch noch een op'n Kopp geven, ne? Ja, hett he. Man hett Müller dor do nich baven inwahnt in Bank? De wahnt hier al dor, man de hett ok doch al inwahnt, ne? Also, ik kenn dat bloot, dat se dor, ja, dat is, dat se dor wahnt, ja. Un wi harrn ok ja Beziehung to Jan Müller. Un völfach was dat so, wenn een see: Ja, dat is Jan Müller, de, well is dat? Ja, Jan Bank, see wi dann. Jan Bank. Ja, ja, oh, de, ja. Jan Bank. Dat is Jan Bank, ne? Ja. Wat? Hermann Clemens Opa, ne? Ja. Un de Fernseher, dat maakte, de hebben se ja 6 Stünnen laat, harrn se mal, ja, harrn se maakt, ja. Un denn is he ok denn verknackt worrn. Ja. Un, ja, un de was vertwiefelt, de Mann, de. Wanneer was dat nu genau? 69? 67. 67. 67. Un hett, glööv ik, gor nich völ, 4000 Mark oder wat was dat? 3220 Mark. Oh ja, dat was ja, dat was doch, de Tieden. Ja, dat was do mooi Geld, ja, kloor. Un wi harrn dat ja in Anführungsstrichen Jan Bank ok immer en heel besünner Betrecken, wiel Spoordag, wo wi mit uns Spoorbüss hen un deden uns Spoorkröten dor oflevern. Oder ik kwam mit Ski. 31. Oktober, wanneer was dat? Ja. Oder ik kwam mit Ski. In Ski, ja, genau. Ja, ok villicht ok so, also, ja, dor harrn wi ja uns Spoorbook, is in Düütschland immer noch beleevt, Spoorbook. Ja. Un ja, de Volksbank harrn wi al en poor Mal. De Volksbank, dat was de hoochmodernste Bank. Ja, natürlich. Mit en hoochmoderne Schalteranlage. Ne, wo dat, also, net as in de Stadt was dat dor, ja. Ja. Un denn ok al mit en Ruum, wo man dor ingahn kunn, wenn man dor wat to proten harr. Ja. Kiek, un de Sparkassenstreet, de hett ja Wübbo Woutermann övernahmen, dat was ja de Swiegersöhn van Jan Müller. Genau. Un Wübbo was, harr wi al seggt, he was eerst op Tichelei, un as dat dor sloten is, dor is he dorhen kamen un wurr dor Bankleiter. Immer noch am Bingumer Deich. Ortseinfahrt. Rechte Hand, ehemalige Geschäft von Frau Zimmermann. Was dat WG, ne? WG, genau, WG. Anni Zimmermann, Anni, ja. Anni Zimmermann. Ja. Un Anni Zimmermann un hör Mann, de harrn ja van Müntinga, de Geschäft wiesen wi futt noch, de harrn ja van Müntinga de Geschäft pacht. Un dor is de Zimmermann is ok in heel jungen Johren storven. Genau. Un dor hett de Müntinga de Verdrag nich weer verlängert, wiel he dat en Fro alleen nich totrauen dee. Un dor is he dorhen gahn. Ach so, denn eerst op anner Steed. Ja, ach so, dat, ja, nu begriep ik woll, ja. Eerst in Müntinga. Un de Leni Eggen, de harr dat ok ja eerst noch. De höört dat Huus. Leni Eggen höört dat Huus. Ja. Un Leni Eggen harr vörn, wo de beid Finsters dicht sünd. Ja. Dor harr de en Laden. Ach so, un dat is neei hier drankamen, oder wat? Ja, dat is so irgendwo mal anbaut. Ach so. De Leni Eggen, de harr so Kleinkraam, so 'n beten Kurzwaren. Kurzwaren, ja, so wat, ja. Beten Goorn un Sticktüüg. Ja. Dat was Leni Eggen. Un de Anni Zimmermann hett dor in west, un so völ as ik weet, hett de Fro Eggen, hett en levenslanges Wohnrecht hatt. Genau. Richtig. Un de is heel oolt worrn. De, ja, de is heel oolt worrn, richtig. Un dor hett se doch seker dacht, dat kann ik ruhig ingahn. De sach al immer, as wenn se woll, also, al Tiet oflopen weer. Aver nee, de is noch heel oolt worrn. Un dat is Anni Zimmermann noch heel düür worrn. Ja. Un as Fro Zimmermann de Laden dicht maakt hett, do is dor ja en Gaststätte in west. Ja, richtig, Diekgatt. Dat was denn Gaststätte Diekgatt. 1970, direkt na mien Konfirmation, was se nett open. Un dor dürs ik mien eerste öffentliche Beer drinken. Ja. Nee, dor was wi ja 6. Ja, dor was ja 6, dat was ja, dat was ok, dat was en Institution, was dat. Dat was Diekgatt, dat was so herrlich, ja. De Gaststätte Diekgatt, ja, dat was klasse, du, ja. Heel toll. Do was wi ok keen Kinner mehr, do was wi al ja, ja, Heranwachsende. Jungkeerls. Ja. Ja, dor was ja de Tresen. Ja. Ja, de Eckbank, dor so moi, dor hett man, ik seh dat nu noch, well dor seten hett. Ja, ja. Un achter de Bank, dor gung na Klo hen. Ja, genau. Ja. Kiek, dor was Auli noch op in'n Hintergrund, Grönfeld. Auli Grönfeld sitt dor noch achter. Un Nela denn, ja. Nela. De Gastwirtin, ja. Un Ja, de hett vörsüchtig Geburtsdag, ne? Ja. De löppt nu, 83 worden. Bernhard Schmedding, hör Mann, de Wirtsmann, de was ja fröher, bevör he sik mit de Kneipe dor sülvstännig maakt hett, was he Vertreter för Beer. Oh. Ja. För König Pilsener. Ja. Un de harr wirklich Ahnung von Beer. Ja, ja, ja. Wenn du an de seest, maak mi even gau en Beer. Ja, dat was Nee, 4 Minuten harr he. Ja, 7 Minuten. Ach so. Vernünftige, ja. Ja. Un dat hull he ok in, dat hull he ok in. Un de Blööm, de ok wirklich minutenlang noch in de Glas stahn, ja, las sien Beer lang op. Ja, genau. Denn schruuv he se noch in. De harr noch keen grootartig Schankverlust, also immer so 'n lüttje Spachtel, denn, ja, genau. Ja. Un, nee, gau Beer, nee, dat geiht nich. Nee, dat geiht nich, genau. Du, du kaamst von Sport, kannst mi even en Alster maken. Ja. Dat is en Beerverkleieree. Ja, un denn natürlich Musikbox. Ja, dat weer ok heel wat Besünners. Fief Groschen in de Musikbox, kriggst fief Leder of söss Leder. In de anner Rüümte, ne? Genau. Ja, in de anner Rüümte, ja. Un denn, ach, denn musst du immer de sülvige Leder dor doon, ne? Ja, oder was, ja, Albert Ginn was dor, ne? Ja. Harr en Stammdisch dor groot, direkt bi Theke, weet ik noch wall, un he harr dor Clubraum of wat in so an, ja. Ja, dor was ok en heel lüttje Hell. Ja, dor was allmaal, dor was allmaal lüttje, ne? Aver trotzdem was ungemütlich. Ja. Wi blieven immer noch an'n Bingumer Diek. Hier seht wi baven links Gaststätte Frisia. Ja. Schröder. Joke Schröder. Unnen links seht wi noch mal weer de Ticheleer. Ticheleer. Vossbarg, ne? Vossbarg. Ja. Un denn hier de Dorfansicht, Dörp Bingum over Diek un Kark, de is egentlich ok immer mit op. Ja. Un hier noch en heel oll Postkoort von de Gaststätte Frisia. Dor fungt de Altstadt, ne? Dor fungt de Altstadt. Ja. Ja, Joke, ja. Se harrn dor ok ja noch Kneipe un Backeree. Ja. Ja. De Lambert Schröder, de was ja Backer un de harrn dor ok Kneipe, Bäckeree oder Konditoree harrn se sogor. Ja. Un dor achter de Bomen kannst du ok de Anbau sehn, wo de Saal in was. Ja. Achter de Tuun. Ja. Un dor hebbt se ja later de Kegelbahn baut. Dat was egentlich, dat sach ik heel moi ut. Un dor weer ok ja noch hier, later kweem dor ok de Poststee, ne? De Poststee? Ja. Genau, de was dor, ja, dat is even um de Eck. Hett se dor nich immer west? För seit, weet ik noch, ik weet ja anners in Bingum west. Ik kenn dat, glööv ik, ok. Ja, ik wüll mi ok nich wunnern, dat de dor immer west is. Was Joke nich immer bi Post ok? Ja, de was bi Post. De was bi Post, ne? Ja, ik heff dat ok ja en poor Johr sehn. Kiek, un de wassen ja letztlich un endlich Konkurrenten Tür an Tür. Gaststätte Frisia un denn rechts dortegen is Müntinga. Ja. Un de harrn ja ok en Gaststätte dor in un Laden. Ja. De harrn noch keen Backeree, de harrn aver Laden. Also, dat was ok Dörpzentrum. Ja. Un dat dor vörn, de Mann mit de Motorrad, dat is en Postloper. Dat is en Postloper, ja. De hett sien Post noch net ofgeven, de Fro steiht an de Döör. Oh ja, dat seh ik nu eerst. Un de Straat weer gor neet so breet, as man so sehn deit. De was höchstens net 3 Meter, wat mehr weer dat ja gor neet. Dor was doch en Börgersteig. Dor was de Börgersteig, was al. Ja, ja. Un bi Joke hett dat immer so lopen, ne? Ja, genau. Un heel achtern, dor tegen de Müntingasche Huus, dor is en Schuppen. Ja, genau. De heet, as ik dat kennenlehrt heff, ja ok immer noch Klumpenbuud. Ja. Dor harrn de Klumpen in. Ja, genau, richtig. Klumpenlager. Ja. Oh ja. Kiek, dor is de oll Vörenn, de dor vör wegkamen. Ja. So, wat wi even noch op de Postkoorten sehn hebben. Un dor hebben de denn de Vörenn vörkregen. Ja, un dor is Post ok in, kann man linke Siet. Ja, genau, dor kann man ja, dor is Post in. So, un so. Ja. Ja, un so kennt wi dat johrenlang. So kennt wi dat johrenlang. Dor kann man ok sehn, de Flachbau von de Kegelbahn un achter de Saal. Se hebben de Kegelbahn von Saal ofnahmen. Ja, genau. Dor is de Saal lüttjer worrn. Dat hebben se ja maakt, weil ja, dor hebben wi ja över proot, de Dorfgemeinschaftshuus baut worrn is. Un dor hebben de denn froh, wirklich froh sehn, dat se de Saalgeschäft so neet mehr hollen kunnen. Un dor hebben se wirklich en heel moderne Kegelbahn investeert. Dat was also wirklich en super, was en Bundeskegelbahn, dat was ja heel wat Besünners. Bundeskegelbahn, ja. Also anerkannt, ja. De harr denn ok Turniermaße, harr de ok. Un dor is ok mennig Kegelturnier, hett dor stattfunnen. Richtig. Un denn harr wi ja ok twee Kneipen in Dörp un dor gaff dat ok en bitje Konkurrenzkampf. Bi Joke Schröder kost en Beer 5 Groschen un bi Schmedings 6 Groschen. Dat wassen aver lüttje Glasen, 0,2. 0,2, ja. De lüttje Dinger mit Henkel, ne? Ja, genau. Toll. Wat wi natürlich ok neet vergeten dürven, is, dat zum Beispiel de BSV Bingum, de Fußballverein, de harr dor so mehr oder weniger sien Vereinslokal. Un wenn de denn op Sportplatz spölen deen un dorna, denn deen se sük ümtrecken hier bi Joke in Flur, in Achterflur. Un do is dat ja de Tiet över hengahn, do hett de Familie Schröder dat ja opgeven. Un do is de Huus ja relativ gau verfallen. Rechts baven seht wi ok noch Glowalla. Ja, genau. Un so langsam is de Huus denn in Verfall övergahn. Un ja, un irgendwann ja ofbraken worrn. Irgendwann seggt, zack, weg. Dat is vandaag immer noch, dat is ja woll en 10 of 12 Johr, dat se dor bauen wullen, aver dor is ja bet vandaag nix. Egentlich gau, ne, dat 't weg is, ne? Oh ja, okay, dat was dat mit. Dat is de Bundeskegelbahn, as se de openmaakt hebben. Dor hebben se, dor is ok en Offizielle west, ne? Kiek, 1972, as Dorfgemeinschaftshuus ok 1972. Ja, genau. Openmaakt worrn. Dat is ja rechts, is ja Marga, Johann Schröder, sien Fro. Un uns Nabers, de gungen ok regelmäßig dor an kegeln. Twee Bahnen, ne? Ja, dat was heel wat, twee Bahnen. Kann wi ok mal kegeln, ik funn dat immer heel moi. Un dat is wirklich so, is ja ok so is. Joke sülmst. Ja, un kegelt worr dor ja denn ok, disse grote Kegelturniere. Dor wassen ja en poor hunnert Lüüd, de dor mitmaken deen. Un de Bingums hebben ok immer geern ofrüümt. Un an de Floor Neefers, wo de nu ok heten. An de Kegelavend hebben se, also de Kegelfest, de was denn in Dörpgemeinschaftshuus, was in Höhl, egen Saal, kunnen se de nich ünnerbringen. Un do hebben se an de Avend, hebben se Joke in Sänfte in Saal dragen, bi de Melodie van Beethovens Fünfte. Un do hett Joke ok en Rede hollen un de is bet vandaag legendär. Früher waren wir ein Volk der Kegler und heute, nee, Quatsch. Früher waren wir ein Volk der Flieger und heute sind wir ein Volk der Kegler. Un de Saal, de toben, in de Saal Schröder, dor wo se ok immer Theater spöölt hebben. Richtig. Un in de 1920er Johren hebben se de eerste Heimatbühne gründet in Bingum. Un de berühmteste Stück, de se spöölt hebben, heet Ohne Napoleon. Dat was disse Stück. Ja, dat sünd ja 30, 40 Lüüd, de dor mitmaakt hebben. Un ik hebb hier twee Kreisen opmaalt. In de rechte Kreis, dat is de Backer Lammert Schröder. Jokes Vader. Jokes Vader. Un in de linke Kreis, dat is mien Grootunkel Wibbo Meyer. De dat Bild maalt hett, wat ik nett segg, dat is he. Un Wibbo Meyer, de sümst, de was de Maler, de ok mit Theater spölen un he dee ok de Bühnenbiller un so wat maken. Well de Regie dor föhrt hett, dat hebb ik leider nich rutfunnen, aver de is dor mit Sicherheit ok mit op. Un se harrn ja richtig all so Kostüme an. Un dor, wo se ok, as ik in Heimatbühne kamen bün, ik dor 70, dor hebben se immer ok vertellt. Över disse Theater. Un dor bün ik ja över mien Familie, över mien Unkel Hermann ut Coldam, sümst ok to Theaterspölen kamen. De froog mi eenes Daags: Jo, Paul, se wullen in Bim en Heimatbühn grünnen un se hebben ok en Theaterstück utsöcht un se söchten noch en lüttje Knecht. Un se hebben meent, dat du dat woll kunnst. So bün ik al mit 17 Johr al an Theaterspölen kamen. Un de Stück heet 5 to 0. 5 to 0 was ok van de Heimatdichter Albrecht Janssen schreven. Ja, un hier vörn, dat is Hilda Haken un Meinhard Dahlmann. Ja, dat kennen ok jo'n Bült, dat is ja de, ok van de Müntinga's Huus gegenöver van Gaststätte Schröder. Un de, ja, dor is ok en Laden in west. Vörn. Verscheden Ladens un so vööl as ik weet, hett ok mal Bertus Schröder so'n lüttje Möbelladen in hatt. Denn was irgendwie hier wat mit Porzellan in un Blömenladen, Blömenladen, Stoffladen, un wat hett Stoffladen, denn hangt ok en Schild mit Klempnerei. Also, hett immer en Geschäftshuus west. Un disse Anordnung van de Fensters un Dören hebb ik ok ja noch so vörfunnen, as wi in de Huus intrucken sünd un em umbaut hebben. Un wenn du denn hier Bild süchst, so vööl anners is dat ok ja gor neet. Un dor sitt wi nu ja övrigens ok hier in un maken uns Podcast hier. Ja, un dat is een van de markanteste Husen in Bim, Müntingasche Geschäftshuus, de ja seinerzeit do, as Fro Rensine Müntinga stürven is, denn hett de Erbengemeinschaft de an Bauunternehmer Christoph Schröder verköfft. Un de hebbt wi dat letztlich ok to verdanken, dat de Huus so erhollen bleven is. Ja, dat lett noch genau so. De hebbt dor richtig Geld investeert. Un hebbt ja ok historisch laten. Harrst du ok heel wat anners maken kunnt. So hett dat mal heel fröher utsehn. Dor ünner links steiht ok weer de Klumpenbood. Ach so, ja, dor, richtig. Un dor is de Oolsiel noch. Ja, dor sücht man ok de Oolsielmüür noch. Ja, un is dat de Schüür dor achter? Dor was noch en Schüür achter, ne? De beid Fensters dor, ja. Dat was dor. An de Huus is immer vööl, vööl maakt worrn. Dor hebben se mal moderniseert. Un de Schüür löppt ja dor achter un rechts. De is dor afbroken. Dor sücht man ok so'n Stroommast. Överirdische Stroom. Vörn steiht ok en Lieferwagen van Bünting. Wegen de Tee. Ja. Un an linke Siet, wo de dree Fensters sünd, dor was to de Tiet seker neet mehr, un dor was de Kneipe in un an rechte Siet was de Laden. Ach, so was dat, ja. Un de Bingumer Steig, oder do heet de ja seker noch Nee'e Straat. Nee'e Straat, ja, man de was nich nee mehr. Swiensch utsehn. Dor was nich so 64. Un ja, dat sach natürlich neet so ut, dat muttst di dat vörstellen. Lett noch nett so, ne? Mit de Huus dor achtern, mit de, ja. Is neet vööl anners worrn, ne? Un dat was ja, Müntinga hett dat do ja, as he in Rente gung, an eerst Zimmermann, un do kwam ja Immenga. Un Immenga hett dat ja egentlich an langsten hatt. Un de wurren ja ok belevert. Un dor kwam ok immer noch een mit en Peerd un Wagen. Abbas. De kaam dor? Abbas van, ja, van Möhlenbach, ne? Ja, de fohr in heel Reiderland. De weet ik neet, de broch för Bünting Waren rum. Un Abbas un sien Peerd, de kunnen heel goot mitnanner. He satt ok mal faken op Wagen to slapen. Un denn fohr de Peerd, de kwam denn ok heel alleen. De kenn sien Padd. Ja, de kenn sien Padd. Werbung hebben se ok al maakt. Ik weet nu nich, wat för en Blattje dat was, aver bestimmt Reiderland, ne? Gebrüder Müntinga un dor boven, dor boven Gasthof Frisia. Also, de wassen ok al, ok al, Werbung gifft sicherlich al bold 200 Johr of noch langer. Werbung gifft dat siet Dusende van Johren. Dat in Pompeji hebben se al, kiek, dor hebben se wat funnen, ja. Ja, dat was to dien Tieden, oder? Dat was nu to mien Tieden. Ik hebb dor hen 3 Johren, 2,5 Johr Laden hatt. Ik hebb dor de Laden van de Nachfolger van Immenga övernahmen. Un was jung, 23 Johr oolt, energiegeladen un hebb dat ok schiert, de Ümsatz van de Vörgänger üm bold 100 Prozent to steigern. Ja, dat weer wat. Ja. Dat was also richtig, dor was so richtig wat los. Un ik hebb dor ja ok mien Fro kennenlehrt. Un dor sünd wi dor ok intrucken. Wi hebben dor ok boven wahnt, hebben dat dor all renoveert. Wiel dor was dor ok keen Heizung in, keen Zentralheizung. Un dat was ok mal all relativ eenfach. Un dor muss wi denn noch en bietje investeren, dat noch boven ok en Baadzimmer vernünftig rin kwam. Un ok dor hebb ik en lüttje Film van maakt, wo wi dor an renoveren sünd. Denn kann man dat ok en bietje sehn, mit wat för eenfache Middels wi dor an 't Helpen deen. Ja, was ok Fauke bi. Ja, genau. Man will ja ok de Film noch. Wi sehn. Ach so, ja. Ja, A un O Markt, richtig. Un dor in Midde kunn de Werbung an, ne, Paul? Was dor, wo anners en Döör was, ne? Genau, in Midde van Huus, ja, ne? Ja, dor harrn wi ok Werbeschiller an. Ja, ja, dor was de, genau, dor was de Middendöör van Huus. Un de meiste Werbung, de wi maken deen, deen wi eenmal in de Week mit en Handzeddel. Ja, ja. Dat immer so 500 Stück, so an Huushollen in Bimmen. Un dat wassen denn so uns Angebote. Ok denn so mit hier mit Rezepten un, ja, denn harr wi ok mal en Togalli maakt, harr wi en bietje Fest dor fiert, mit en bietje Wust un Grillen un för Kinner wat maken. De Laden bruukt ja noch Personal, de leep nich as C-Box automatisch. Nee. Un dor, ja, wi harrn ja Getränke, Kurzwaren, Levensmiddel, was natürlich de Haupt, lüttje Fleesafdelung, lüttje Fleesafdelung, bietje Backsaken, also van allens. Ja, so wat, ja, Gemüüs. Ja, so Saken. Was en heel moie Tiet. Aver de was leider do to Enn, wiel ik heff zwar de Umsatz gewaltig steigert, aver mien betriebswirtschaftliche Kenntnisse wassen neet so goot, dat ik fröh noog marken harr, dat ik dör de Sonderangebote de Umsatz an de köfft heff. Un do, dat was so'n düütliche Teken, un wenn dat neet wieder geiht, denn mutt man dat opgeven. Ne, un villicht, wi hebbt even över de Pullstock proot, villicht heff ik de doch en bietje wieder stoken, as ik springen kunn. Ja, genau. Ja, dat is en goot Bispill, ja. Dat was doch noch keen Lehrtiet, aver was Lehrgeld. Ja, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Was Lehrgeld, was wirklich Lehrgeld. Dit is ja de Schüür, de dor noch anstunn. Un uns Fuhrpark. Ja, de Fuhrpark, ja. Kunn ik as Aun, mien Lieferwagen un Jünges, wat was dat, Opel oder wat was dat? Ford. Dat was en Ford, Ford Kombi, ME 33. Ford Taunus, ja. Dor büst du gor mit na London hen west. Ja. Stimmt. Wi sünd immer noch an'n Bingumer Deich. Wi harrn ja ok de Malerbetrieb August an'n Bingumer Deich. Wi harrn de Heizungsbau, ok ut Smederee entstahn, Ackermann. Un wi harrn noch de Smederee Willems, de to uns Tieden ok noch aktiv was. Ja. Ok genau so as wi seggt, mit de Smederee, mit de Huus genau an. Un ja, dor wurren ja denn Smedereearbeiden maakt un Peer beslaan. Peer beslaan. Ja. Ja, dat ok alles. Alles Mögliche. Dor lehrst ok noch Fohrraden, Ackerwagens, wenn de, Ackerwagens, de Raden, wenn de dor hen op mussen. Ja, ja, dat was noch richtig Knochenarbeit. Un Verännerung is immer dor, ne? Dor, wo de Smederee west is, dor is de Dübbelgarage. Un de Huus hebben se achtern ja noch groot Anbau anmaakt. Un ja, so sach dat immer ut. De Mann an Döör, dat is Fietje Willems, de denn de Smederee op Wettersloot harr. De Fietje heet ja seker Friedrich, ne? Ja, wurr immer Fietje seggt. Wurr bloots Fietje seggt, ne? Fietje Willems. Ja, un de was, dor mit de kunnst, doch, van de kunnst ok as Kinner alles kriegen. Harrst neet irgendwat, gungst na Willems, denn hebben se mal dat oder dat un denn geve wi an de immer. Un bi Peer beslaan was wi ok af un to dorbi. Aver denn kreeg wi aver genau seggt, wo wi stahn, genau, wo de Funken hen flogen. Dor hett man en Oog verloren bi uns, ne? Ja, genau. Wo de Funken hen flogen, wo de Peer, de ok för de trappen kunnen. Dat weetst du ok, ne? Ja, dat is ok de Anbau. Ja, dat sall de Vader wal wesen. Ja, genau. Is dat Familienbetrieb, so as mutt wal. Ja, dor gah ik van ut, de Bild hebb wi in Heimatmuseum in Wald funnen. Un ik gah dor van ut, dat dat sien Vader was. Fietje Willems sien Vader. Un wenn du di dat Bild bekickst, sücht dat ja interessant ut, sücht nett so ut as dor in't Museum. De hele Warktügen, de se dor harrn. Dat hett mi ok immer interesseert, also, dor in, bi Fietje Willems, dor in Smederee, bün ik ok faak west. Un woveel Warktüüg, woveel Tangen de harr, woveel Hamers de harr un so wieder. Ja, dat was enorm. Un denn docht wi ok, ja, du bruukst ja bloots een Hamer. Nee, de harr dor bald 20 of 30 Hamers. Dor süht man ok noch mal de Amboss. Ja, ja. Un dat was ok Handarbeit. Ja, bloots Handarbeit was dat, ja.